Lé féte, lou mê, lé sêzon. Katriéma partia. I vô myeu vi on volor dyin son garni k'on ome in bré de chmize u mê de févri. Se févri pêr azar é thô, garda de fin pe tou thvô. La zéla du mê de mar baye le bla é onko le lar. Kan mar fa la brota, avri fa la pota. To se ke peuse u mê de mar, avri le mzi. A la Sin Marius, on vê bé a l'Angélus. Taye d'eure, taye tar, rin ne vô la taye de mar. A la Sin Jozé, mê la sandéla u pfê. Kan le mê de mar rintre in meuton é sorte in leu. U mê de mar, la vathe u pra, si è pa pe mzi, y è pe brama. A la Sin Binjamin, l'ivér pran fin.